Sok, khlong tukum toi awa Yesu. Boi lơ ni khlong kơ atha ong ki lơ lui sok kamtơ kơ khlong. Ki toi nya ki lơ mlan nau hang lơ kơ he kơ khlong aphet. Ki lơ ki phum tom kơ ya a ka ap ya lơ ko khlong myu tukum kơ tala atutu wa sanga lơ u su kai. Ya lơ pu pan lơ athai lơ lơ a plo ha wai sia. Ya lơ akalek kơ ku yu kơ khri a si yup pa adu wai kơ mi kơ tuk tong o mai. Ya lơ khlong nga o lơ ma la tala atutu wa sang lơ te u su kai. Ya lơ amlung klak lơ a yo ai sia kaba som de khlong nga tala atutu wa sang lơ te u su kơ anu nai. Amlom lo nei ga ha lơ ko ya plau kơ amlong po uk lơ amnyo i yai. Boi lơ miang kơ sok lơ te ya poi lơ te atok poi. Boi lơ kaba som de keng hutu asak amai kơ sadoa ha kơ amsok. Som de khlong nga kơ khlong nga la ko asak asu awan koi apek. Tua pa u boi lơ yam nya a ahau kơ te ki boi lơ nang kơ ambek i hang lơ som de khlong nga tala atutu asu mi yai toi phum tom ampek. Nang ta tho ki lơ khlong nga leng padi nyi chai hang lơ ning ga ha ahon pata alang kơ kam luai. Nang lơ amik mu ya uk so ha la amik wa ba som tu lơ asup tong ayung khana la amai kơ khlong ha la asup duka kơ lơ sak am tu ai. Ki pơma kơ nơ nang toi pa u boi aphet. Ki phum tom kơ ala ti bong pala lơ ko lơ wi uk lơ la la uk ki lơ kapa kơ alup tu ha leng thom na chai kơ kampek ai sia. Ki lơ muang lơ ka hau ha kơ mulong ha kơ tua phet lơ alung ni tua pata ki lơ nanga atha cha kơ mulong ha kơ yani ha lam cha lơ apong mong kom pla boi. Chai klang tha kơ hau ti lơ boi phum tom kơ mlok tha boi. Kaba tu kaba ta ha lơ boi kơ thom na chai tuk lơ chai kla hau boi tuk. Pang le ya achi chon so ha lơ boi kơ thom na chai boi tuk. Amlom lo so ha olom lơ chai kla hau boi tuk. Tong len akhong lơ ya om du na amai kơ mlu ha lơ boi ya thom na chai boi tuk. Ke lam nyu so ha lơ tong ho na om tuk lơ nui plau tuk lơ pu boi tuk. Amlom lo nei ngan so ha lơ ko boi ya thom na chai tuk lơ phum tom kơ phau boi tuk. Boi lơ tu ye gong ka ko chek atuk puai sot lơ achi. Boi lơ tei poi ya awon nai kơ amai klong ngơ apalak i lơ te om pai ni. Boi lơ chek atuk thai kơ pu lơ te ya sik phak ha lam phum tom kơ ampla. Boi lơ ki kơ akhing kla kla cho thin thin hi om. Ki khlong myu ha la aphi pek a si lơ ko tua aplat apek kai kơ akhing apho ni. Ki lơ acho amai kơ amni noi kơ akham la kơ na to kha kơ ampu. Ki lơ tong bong tong yong ha kơ phlư hang lơ chok lơ thing ha kơ nyu poi sa kam tu ai. Ki lơ mlet na kơ si tau ha pua ta hlai hang lơ tui kan ha kơ kam khong ai. Ki lơ kapa kơ amik mu a kơ upa yani lơ chi phu ma u kơ la mơ an chi pui nok. Ki lơ yani a mong ko ma ayung kơ awa aphet sam tu lơ agrai kơ kali kơ ani bi nai. Ni mu long ha kơ ki ka chai ai. Chai to mo mai si ya alup tu ha kơ ayu mi kơ khlong ha lơ pak si si. Alup tu ha kơ kapa kơ phala teng abek i so pak si si. Amsai ala i klong ngơ asali aklak kai.